Kotong musti kaluar dari kuburan masa bodoh. Kotong musti kaluar dari kuburan bodoh. Selamat Paskah, bapa, mama, sodara semua. Botong katumu lai di mimbar UBB di hari yang bae ni. Kotong pung hari besar iko kotong pung iman. Kotong mau sembayang sama-sama, abis baca dua nats dari firman Tuhan ko beta mau bacarita. Mari kotong sembayang. Bapa manis di sorga, kotong berterima kasih Bapa, tagal Bapa kasi Bapa pung anak sayang ko mati abis bangkit ko kotong bole bangkit iko ko maso dapa idop baru. Tagal itu di ini hari terima kasih syukur ini kotong mau baca firman Tuhan ko kotong mengarti babae dia pung arti apa kalo kotong bangkit iko Tuhan Yesus ko kotong dapa idop baru di ini dunia dan nanti di sorga. Buka kotong pung hati, pikiran, ko kotong bisa mengarti Bapa pung firman ini, pake Tuhan Yesus pung kuasa dan Roh Kudus pung kuasa. Amin. Bapa mama semua, kotong baca firman Tuhan dari 1 Korintus 15 ayat 1 dengan ayat 20, dua ayat sa. Sodara sayang dong, beta mau ko bosong inga Tuhan pung kabar bae yang beta su kasi tau sang bosong dari dolu. Bosong tarima ame, ju batahan iko tarus sang itu kabar. Padahal sonde bagitu to, te yang batul andia, Kristus yang Tuhan Allah su kirim datang tu, su idop kambali dari dia pung mati. Deng bukan dia sandiri sa, te nanti orang parcaya yang su mati dong idop kambali ju. Kristus sama ke hasil pertama yang kasi tunjuk bilang, orang mati nanti idop kambali iko sang dia. Demikian firman Tuhan. Ini hari beta mau omong tentang satu kata: parcuma, sia-sia, sonde ada harga. Bapa mama, di 1 Korintus 15 ayat 17, Paulus bilang begini, kalo Kristus sonde bangkit, kalo Kristus sonde idop kembali, maka kotong semua pung iman itu percuma sa. Kotong pung percaya sang Tuhan Allah itu sia-sia. Sonde ada harga. Buang-buang waktu. Ma di 1 Korintus 15 ayat 20 Paulus bilang, ma dia pung betul itu bagini. Tuhan Yesus itu yang Tuhan Allah suru datang di dunia ini, dia batul-batul su bangkit dari mati. Dengan bukan dia sa yang bangkit, ma dia ju hela bawa sang kotong ko kotong ju bangkit juga. Kotong idop kambali. Ko botong iko sang dia dapa idop baru. Bapa mama samua, ini Paulus mau bilang sang kotong bilang begini. Kotong orang percaya ini bole pili. Botong mau pili bilang Yesus pung bangkit itu percuma ko atau ada arti. Kalo kotong bilang Yesus pung bangkit itu percuma, itu dia pung arti bilang kotong ju pung idop parcuma, kotong pung idop sia-sia, kotong pung idop sonde ada guna. Tagal Yesus sonde bangkit. Atau kalo betul Yesus bangkit, ma kotong sandiri sonde mau bangkit iko sang dia ko idop baru, maka bukan Yesus pung idop yang sia-sia, kotong pung idop yang jadi parcuma, kotong pung idop yang jato harga, kotong pung idop yang sonde ada guna. Tantu sa kotong sonde mau bagitu. Sapa juga yang mau dia pung idop sia-sia? Sapa juga yang mau dia pung idop parcuma? Kotong mau ko kotong pung idop, kotong pung parcaya ini sonde sia-sia. Kotong sonde mau ko kotong pung idop ini sonde ada harga. Tapi kotong mau ko kotong pung idop ini ada harga di dunia pung muka, di Tuhan pung muka, dan di Tuhan Yesus pung muka juga. Itu baru namanya bangkit iko Tuhan Yesus. Nah, kalo kotong mau ko kotong pung hidup ada harga, nah, kotong musti kas tunjuk bilang Tuhan Yesus yang idop kembali itu, dia ada hela bawa sang kotong, ko kotong ju idop di idop baru. Tuhan Yesus yang bangkit itu, Dia kas bangkit kotong di idop baru. Jadi kotong pung idop ada harga. Kalo kotong son mau bangkit iko Yesus di idop baru, kotong pung idop itu son ada harga. Te kotong tenga tarús di kuburan dosa. Dia kasi kotong idop baru. Jadi kotong musti barani bangkit iko sang Dia juga. Nah, mari kotong periksa beberapa hal begini. Kalo kotong mengaku bilang Yesus bangkit, kotong iko gereja, iko perjamuan, iko pawai di hari Paskah, ma ais kotong sonde bangkit kaluar dari botong pung kuburan mabok, botong tidor tarús di kubur deng botol-botol dong. Kotong sonde kaluar dari kuburan dosa, kotong terlena di dalam kotong pung dosa, nanti kotong pung idop sia-sia. Karna kotong sonde dapat idop baru dari Tuhan Yesus pung bangkit. Dengan bagitu, kotong anggap Tuhan Yesus pung bangkit itu parcuma, sia-sia. Kalo kotong sonde bangkit dari kuburan pamalas, kuburan pamokol karja, kalo kotong mau tenga tarús di kuburan yang namanya harap gampang, tunggu orang kasi baru kotong hao kodo, itu dia pung nama kotong pung idop sia-sia. Tagal kotong sonde bangkit iko Yesus maso di idop baru. Kalo kotong sonde bangkit dari kotong pung kuburan yang namanya takut urus karja, takut urus tana, lari dari kotong pung tana, ais kas tenga kotong pung tana longsor kiri kanan, baru kotong ju dudu lapar tanganga deng lapar di tampa laen, itu namanya kotong pung idop sia-sia. Tagal kotong sonde mau bangkit ikut Yesus, dapat idop baru, ko botong bisa karja dengan sungguh-sungguh sebagai orang-orang yang terima idop baru. Dia pung betul, kotong musti bangkit. Kotong musti kaluar dari kuburan masa bodo. Kotong musti kaluar dari kuburan bodo. Kaluar dari kuburan malas. Kaluar dari kuburan harap gampang ko orang kasi ko hao kodo. Kotong musti kaluar dari kuburan yang namanya takut karja tana. Mari rame-rame kotong kaluar dari itu kuburan samua. Botong iko Yesus, botong bangkit bersama Dia, ko botong dapa idop baru dari Dia. Idop karja karás, idop karja cerdas, idop karja tekun, idop jao dari mabok, idop jao dari putar balek, idop jao dari dosa. Mari kotong kasi barisi kotong pung hati dengan rencana jahat ko bikin susa orang. Mari kotong kas barisi kotong pung hati deng rencana jahat ko tipu orang miskin pung hak. Rencana jahat ko idop son toe deng orang lapar, idop son toe deng kebenaran, idop son toe deng keadilan. Mari kotong bangkit iko Tuhan Yesus. Kotong dapa idop baru. Kotong balajar karja babae. Kotong jaga kotong pung idop ko dia jadi sama ke garam deng taráng. Ko kasi barisi orang laen pung idop yang bau busuk. Kas barisi orang laen pung idop yang baulat, yang mati dalam dosa. Ko dong ju dapat idop baru. Ko dong salamat. Selamat Paskah. Selamat bangkit kembali ikut Yesus, ko terima idop baru. Amin. Kotong sembahyang. Bapa manis di sorga, kasi kotong Roh Kudus karja di kotong pung hati. Ko kotong barani bangkit kaluar dari kuburan dosa, kuburan malas, kuburan mabok, kuburan tipu-tipu. Ko kotong terima idop baru. Ko kotong idop sebagai garam terang di dunya. Ko orang lia bilang memang kotong iko Yesus deng kotong dapa idop baru. Dengan begitu dong ju iko percaya Tuhan Yesus, ko dong ju dapa idop baru. Kotong sembahyang pake Tuhan Yesus pung nama. Amin.